بسم الله الرحمن الرحيم. Azul ɣif-wen imennayen d tmennayin n tbadut tamaziɣt. Merḥba yis-wen i lbernamaj-nnun Tifawt n wulawen. Tifawt n wulawen, lbernamaj aɣ-d-ittawin ict n tifawin, nna issiddan ulawen-nneɣ ad ddun i ubrid n Mulana subḥanahu wa taɛala. مفهوم الغناء في الإسلام. Netta ay d-igan lmewḍuɛ n lḥelqa-ad, in ca Allahu taɛala. Ad nsiwel, in ca Allahu taɛala, ɣef lmewḍuɛ-ad, walakin qbel dalika, ad nawi lfaqarat n lḥelqa-ad, nɛid ɣur-wen, in ca Allah. ليس منا من لم يتغنى بالقرآن الكريم. Ad iɛdil xef leqraya n Lqur'an. Ma d ur iniw qzal txen tmara, tqabel izlan d dduzan. Had iḥrem uya. Ass n tmeɣra-nneɣ. Ma xali-k tiwi taḥidust. Rqrem d leqra, qran ɣaydan lburdat, ɣaydan dduɛat. بالنسبة للغناء, is iga ḥaram, meɣ d iga mekruh. Merḥba, aytma d yessetma, nenna-y lmewḍuɛ-nneɣ مفهوم الغناء في الإسلام. الغناء في الإسلام iya lmewḍuɛ nna ihemman, iya lmewḍuɛ lla dik-s cwi n lḥasasiya, laḥeqqac ɛeddan iwaliwen i mas'ala n lɣina i ddin-nneɣ l'islami, is iḥella mad iḥrem. Ayenna xef d-niwi lmas'ala n lɣina ma ɣif-s nsawal. Qbel ayenna labudda ad nini bi'anna ddin n lislam iya ddin n ljamal, ddin nna iyan zzin. Yiwi-t-id Rebbi subḥanahu wa taɛala ḥma ad aɣ-yaǧǧ ad nɛic i yat tudert nna izil, nna iṭṭfuten, nna ur yelli awd yan lmacakil, nna ur yelli awd yan imcerdul. Rebbi ɛazza wa jall ixleq-aɣ-d acal, iya dik-s kulci nna izil. Da ittini Mulana subḥanahu wa taɛala: صنع الله الذي أتقن كل شيء. Rebbi subḥanahu wa taɛala iɛdel leɣwabi, iɛdel-d isaffen, iɛdel-aɣ-d iɣbula, ixleq-aɣ-d ijḍaḍ, ixleq-aɣ-d mayd iyan lḥayawanat, mayd iyan l'umur ḥma ad nɛic i yat lḥayat nna izeddiyen, nna izil. Rebbi subḥanahu wa taɛala iya-aɣ-d yat laṣwat nna iṭṭfutnin. Linsan adday yiri ad ifujj xef ixf-nnes, da itteffeɣ lɣabet, ad isell i waman, adday da ttḥufen. Da iteddu ɣer tama n uɣbalu, ad isell i ṣṣut n waman, adday da izri. Da isella lɣabet, ṣṣut n yijḍaḍ, nna mi yuc Rebbi subḥanahu wa taɛala zzin. Kul ayad da dik-s ikcem lɣina. Lɣina iya ṣṣut nna izil, nna da issefraḥen ulawen, nna da issefraḥen ulawen. Imci-d as d-niwi lmewḍuɛ-ad ḥma ad ɣif-s nsiwel. Ad nsiwel zi ma gan temrat ḥma ad ɣuxt nanni lfikra, nna ira Rebbi subḥanahu wa taɛala i mas'ala n lɣina. A kun-natteḥ d lmachad ttemtili, nɛid in ca Allah taɛala a nkcem awal. Ya Rebbi. Idd ca n wallas? Is tessenwit ca n wallas? Ah, ah. Iwa kker jjujed-t-id. Ma d ur iniw qzal txen tmara, tqabel izlan d dduzan. Had iḥrem uya. Wak wak Ḥasan, may c-innan iḥrem? لكن tenna id amm tinna n usa. Seksu الطبيعة nna ixleq Sidi Rebbi, بارك الله. Han isaffen, han igḍaḍ, han الأشجار. Han tennax tga akk الطبيعة n Sidi Rebbi. Ya cemmin, tin wassa ليت كاد الحديث. Mc-am nnix iḥrem, iwa hat iḥrem, ṣafi. Ad ur d-tɛawed ad walix da tekkat luṭar. Addu-d beɛda cegg, ass n tmeɣra-nnex, ma xali-k tiwit aḥidus? Iwix-d aḥidus, walaynni tugr-i zi nedmex. Nedmex llig d-iwix aḥidus, acku inna-x iḥrem. Ya Rebbi sameḥ-i xef uḥidus llig gix i tmeɣra-nu. لا حول ولا قوة إلا بالله. Addu-d beɛda, ass n lǧumuɛa, lǧun teddit s tmezgida. Mayd trit ad tinid? Xas rix ad ac inix, ddu s ca n limam sal-it, is teḥrem neɣ-d iḥella-t Rebbi. Waxxa a lalla, la ddux, la tsalx limam. Yallah, kker awi-d dɣi as la nskar. Iwa ssiɣ beɛda ttilifaza. Lmechhed ttemtili idda, walaynni lwaqiɛ, iɛedda wid nniqacat nna da iḍuṛ i lmujtamaɛ-nnex, x lmes'alat n lɣina, x lmes'ala n yizlan. Is ḥellan i ddin-nnex n lislam, mad ur ḥellan? Is ẓil yizlan i ddin-nnex, mad ur ẓil? Is ten iḥella Mawlana سبحانه وتعالى, mad ur ten iḥella? Fiɛlan, ayen ay iweqqɛen i uryaz d tmeṭṭut, da yesbayan بأنه illa cwi n umxalaf. Tameṭṭut da s-tini بأنها izlan, hatin ur disen illa awd yal lbas, mc llan disen yit lkalimat nna iẓil, nna y ur illi awd yal lɛib, nna ur da yetxdac lḥaya, ur dis illa awd yal lɛib. Amma mc llan yit yizlan nna ur iḥlin, nna y illa wawal nna ur iẓil, dis aɣ a nemnaqac. Fiɛlan, lmes'ala n lɣina neɣ d izlan i lislam, am yal lḥact ma ɣer da tawi. Mc digs illa winna iẓil, hatin ur dis illa awd yal lbas. Izlan nna d-yiwin lamdaḥ n Sidna رسول الله صلى الله عليه وسلم. Lɣina neɣ d lamdaḥ neɣ d izlan, nna da yessawal xef yit n lumur nna iẓil i ddunit-nnex. Nna da yettɛalajen yit n lqaḍaya i lmujtamaɛ-nnex. Nna da yessawal xef can timukrisin, can lmacakil nna yellan i lmujtamaɛ-nnex. Idan ad nini ur ixess ad as-nesɣed. Da nettissin nekni i ttaqafa n Imaziɣen, llan ɣurx Ayt Uḥidus, llan imedyazen. Da ttinin iwaliwen, da ttinin yit izlan, nna da ttnaqacen yit lumur da ttɛicen. Ayt Uḥidus da ttawin iferraden inger-asen, ar ttɛalajen yit lqaḍaya n lmujtamaɛ. Idan ad nini la, hatin izlan aynna, hatin iḥrem uynna, meqqar awal-nsen yaṭfut. Idan ad nini Ayt Uferradi neɣ d imedyazen, nna da ttawin yit lqaṣaid, da ssawalen xef ddin. Da beddun lqaṣida-nsen s ddin. Da beddun lqaṣida-nsen s lḥemdu. Da ttḥmaden Mawlana سبحانه وتعالى. Neɛlen cciṭan, ẓẓallin xef Sidna رسول الله صلى الله عليه وسلم. Idan ad nini ur ixess ad nini imci, hat izlan aha digsen lɣina, d lɣina iḥrem i lislam. La, ay aytma, lɣina nna ur iẓil, neɣ d izlan nna ur iẓil, nna yesseḥrem Mawlana سبحانه وتعالى, hiya yit nna da yettawin ɣer lmeɛṣit. Yit yizlan nna da yettawin ɣer yit lkalimat nna ur iḥlin. Tid ami ixessa ad ur nettini. Laḥqac da ttawin ɣer yit lumur nna ur iri Mawlana سبحانه وتعالى. Yit n yizlan nna yella uccur n irizen d tutmin, yili digs uceṭṭeḥ nna ur iẓil. Ayad ayd ur iẓil. Ayad ayd iḥermen. Ad tceṭṭeḥ tmeṭṭut ar tɣenna dat n irizen, ayad ha ur iḥla ca, ur iẓil ca, laḥqac illa dig-s winna ur iẓil. Amma ad nini yit iwaliwen, amma ad nawi yan uncad ad ax-yini yit iwaliwen, nna yella ddin, nna yella yit lqaḍaya, da tɛalaj yit lqaḍaya n lmujtamaɛ. Nna da ax-isbayan yit lumur nna ur nessin nekni, yawi-ten-id deg yit iwaliwen nna yaṭṭfuten, ur ixessa ad nini بأنه ixessa ad nebbi ayad, laḥqac ayad ikcem i ttaqafa-nnex. Ikcem i ttaqafa-nnex. Sidna رسول الله صلى الله عليه وسلم inna-yax awd i deg wawal n Mulana. Awal n Mulana, ad t-id-nini s yan ṣṣut iẓil. Ad t-id-nini s yan ṣṣut iẓil, wad ayd igan التغني بالقرآن. Mayd igan التغني بالقرآن? Yeɛni ad qqrax lqur'an s yan wawal nna iẓil. Laḥqac awal n Mulana سبحانه وتعالى ixessa ad as-ɛdilx. Aɛeddul-ns illa s ṣṣut nna ɣas-ccex ḥma ka t-id-inix iẓil. Wad hatin التغني ayd iya. Da ax-ittini Sidna رسول الله صلى الله عليه وسلم, i lmawḍuɛ-a: ليس منا من لم يتغن بالقرآن الكريم. ليس منا من لم يتغن بالقرآن الكريم. أي أن awal n Mulana سبحانه وتعالى mezyan ad t-id-inix s yan ṣṣut nna iẓil. Mezyan ad as-ix ttelḥin, ad t-leḥḥenx, neɣ ad t-ḥebbrex, am unna d-yiwi Sidna Abu Musa al-Acɛari, lliy ar iteqra Lqur'an Lkarim. Ar as-isɣad Sidna رسول الله صلى الله عليه وسلم, iɛjeb-as ṣṣut n Sidna Abi Musa al-Acɛari. Netta icemmel, iddu-d ɣur-s Sidna رسول الله صلى الله عليه وسلم, inna-yas: لو رأيتني وأنا أستمع لقراءتك البارحة يا أبا موسى، لقد أوتيت مزمارا من مزامير آل داود. Inna-s: Mur i tannayd lliy ar ac-sɣadx ar teqrad awal n Mulana سبحانه وتعالى asennaṭṭ. Iɛjeb-i lqur'an-ic, iɛjeb-i ṣṣut-ic, hatin ica-c Ṛebbi سبحانه وتعالى yan uyerḍ nna iẓil. Ica-c Ṛebbi yan uyerḍ nna iẓil. Ifreḥ Abi Musa al-Acɛari s wawal nna as-inna Sidna رسول الله صلى الله عليه وسلم, inna-yas: لو علمت أنك تستمع إلي يا رسول الله لحبرته لك تحبيرا. Inna-yas: Mur ssinx is ar i tesɣad, يا رسول الله, ad zaydex, ad ɛdilx i leqraya n Lqur'an, ḥma akka ad ac-iɛjib lḥal. Ayd ax-d-isbayan uya بأن الصوت الجميل hatin iya lḥaja nna iẓil. Ad ur nettini بأنه hatin teḥrem. Melmi ad ay teḥrem? Mec dig-s yella wawal nna ur iẓil, mec tiwi ɣer yat lmeɛṣit, di-s aɣa nini بأنه ha lɣina nna ur t-iri Mulana سبحانه وتعالى. Ad nraɛa ma innan lmuwaṭinin i lara'a-nsen, nɛayd, إن شاء الله, ad ncemmel awal-nnex. Lmusiqa iga-tt lkawn kulci, tga-tt ṭṭabiɛa, iga-tt igḍaḍ. Lmusiqa بالنسبة ليا hat hiwaya, tga muyul, yan ljanib ixessan ad ittumaras. Izlan-a d uḥidus-an tinni tnan imma-tneɣ mi d-nlan, yeɛni aya zi yella bnadem a yella uḥidus-a ay llan izlan-a. Yeɛni may ten-iḥermen, nečč bɛda ur t-ssineɣ, riɣ ad selleɣ may t-iḥermen, ur ǧi t-ssineɣ aya ta. Ay inna-t iḥermen ɣer-i neččintin, win itnan ayen ur yeɛdilen. Win itnan ayen iɛedlen ur tqeddiɣ nečč ad t-ḥerrmeɣ. الأمداح النبوية da ttilint آلات موسيقية. Matalan ɣir ndexs ṭṭabiɛa, da ntẓer lmusiqa, da s-thiyyu ṭṭabiɛa, matalan lɛaṣafir, meɣt laṣwat, ccallalat n waman, meɣt bezzaf n leḥwayej. الأمداح النبوية، الشعراء، يعني الشعر lli ɣ illa lmadḥ n nnabi صلى الله عليه وسلم, lli ɣ llant lfawayd n lḥayat, kullu ma ur d itɛallaqen s ṭṭarab, ma ur d itɛallaqen s aylli isḥerm ccreɛ ɣ lɣina. Tanemmirt cayyan i lmuwaṭinin ad d-yiwin lara'a-nsen, yiwi-d zi lafkar nna ihemman. فعلا، ربما nettafaq xi-tsen yunna d-yiwin, lli yenna بأن lmusiqa tella yunna yexleq Mulana سبحانه وتعالى. Tella i ṣṣut n yijḍaḍ, tella i ṣṣut n waman, tella i yiɣbula adday ttazlan, tella i wasif adday ittazla. Ayad kull da ax-ittakka yit laṣwat nna iẓil, nna ittfejjaj xef wul, ixleq-t-id Mulana سبحانه وتعالى ad as-nesɣed. Ayad kull iga lmusiqa. Ha? Ayad kull iga lmusiqa, ur nettini بأنه hatin ayen nna iḥrem, la, kull ay s-iẓil, laḥqac da ittfejjaj xef wul. Walakin, melmi ay da itteḥram lmusiqa nna mi da nesɣad? Adday teccar d unna ur iẓil. Adday tt-isexṣer wawal nna ur iẓil, nna yella lmujun, nna yella lkalam ssaqiṭ, nna yella iwaliwen nna itḥerraken ccehwa, dinna da nettini بأنه Ha-t lɣina-nna ur iẓil ca, laḥqac يؤدي إلى الفساد ويؤدي إلى الحرام. Lmusiqa ad ur nettini teḥrem, وإنما ما تؤول إليه، ما يصاحب الموسيقى من كلام فاحش. Ayenna ittilin d lmusiqa, mec di-s iẓil, ha-t tẓil kulci-nnes, id di-s ur iẓil iwaliwen nna di-s illan, ha-t ur tẓil. Ṣaḥiḥ ayenna yenna yuk zi lmuwaṭinin. Yiwi-d yan ssiyed lamdaḥ nnabawiya, it iwaliwen ẓillin nna d-iddan g lmajal n lɣina, da tteqqisen izlan ar temdaḥen Sidna رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ɛiwaḍ ma ɣa inix iwaliwen ɛadi xef Sidna Rasul Llah, da hen-id-ttawix s yan ṣṣut iẓil. Furada neɣd jamaɛat ar nettɛawad iwaliwen-nna s yan lmes'ala n lɣina, walakin iwaliwen-nna kul ẓil, kecmen i lmedḥ n Sidna رسول الله صلى الله عليه وسلم. Idan nini awd nihni ḥermen? La, ma yemkenc ad nini lamdaḥ nnabawiya ḥermen, li'annahu hatin da nsawal yan wawal nna iẓil. Idda-d i lmes'ala n cciɛr, timedyazin, rubbama nsiwel xef lmes'ala-a qbel, timedyazin. Nekni da nettissin, nekni imaziɣen, ɛeddant ɣur-x tmedyazin, ɛeddant tmawayin, iɛedda kull uyad-ha nna da ikeččmen i cciɛr. Idan ini iḥrem wawal n tmedyazin, neɣd iferradin, am unna nettini nekni imaziɣen, ha? La, xas mec illa deg-s unna ur iẓil. D uyad-a illa i ddin-nnex n lislam, isbayen-ax-t-id Mawlana سبحانه وتعالى, lli yessiwel xef ccuɛara, lli yenna Ṛebbi عز وجل: والشعراء يتبعهم الغاوون، ألم تر أنهم في كل واد يهيمون. والشعراء يتبعهم الغاوون. Yiwi-d Ṛebbi سبحانه وتعالى awal-nnes xef ccuɛara, da d-ggan lḥac nna ur iẓil. يتبعهم الغاوون، يهيمون, iwaliwen kul nna ur ẓillin. Walakin, max alli yenna Ṛebbi سبحانه وتعالى ɣif-sen ayad? Inna-t laḥqac ccuɛara-ad ha ar temɛayar. Da jmaɛen g yan wansa ar tɛayar yuk yuk. Ar temlɛanin ger-aten. Iɛayd wawal-nna ixṣer s uyenna deg-s illan. Maci cciɛr s ixef-nnes ayd ur iḥlin, wa innama iwaliwen-nna deg-s illan ayd ur iḥlin. Wa illa, hatin Sidna رسول الله صلى الله عليه وسلم kan ɣur-s ccuɛara ar as-d-ggan cciɛr ar as-isɣad. سيدنا حسان بن ثابت يسمى بشاعر النبي صلى الله عليه وسلم، شاعر الإسلام. Ur igi lhemm-nnes kul lli yislem, xas ar d-ittawi cciɛr xef nnabi صلى الله عليه وسلم. Ar d-ittawi cciɛr xef lmes'ala n lḥerb, lmes'ala n ljihad, mimec nettemɛawan, ḥma kan ad nirru icafren, udayn, winna tteḥarabnin ddin, ar d-ittawi timedyazin s taɛrabt, ar hent-ittini, iɛjeb-as lḥal i nnabi صلى الله عليه وسلم, max? Laḥqac deg-s شحذ الهمم. Laḥqac deg-s d iwaliwen nna ithezzan ccajaɛa n inselmen d lmujahidin ad ddun ad mḥaraben. Ayad iẓil. Walakin max? Laḥqac deg-s iwaliwen nna ẓillin. Idan cciɛr ad ur nettini timedyazin hatin ḥerment, hatin ur ẓillent ca, la, illa xas mec deg-s illa unna ur iẓil, deg-s ayd teḥram. Id deg-s illa unna iẓil, hatin tḥella ɣer Mawlana سبحانه وتعالى. Belɛeks, timedyazin yan wawal nna imqur, rafiɛ, laḥqac deg-s yan wawal nna yaḍfuten da itɛalaj lqaḍaya n ddin-nnex. Ad ncemmel, إن شاء الله تعالى, awal-nnex, walakin ad nraɛa it las'ila nna d-iwin lmuwaṭinin, a ɣif-s njawb, ncemmel, إن شاء الله تعالى, lḥadit-nnex. G Ɛid Lmawlid Nabawi da ɣir ar tilint lamdaḥ, ar tilint lanacid ddiniya, zeɛma ar qqar medden Lqur'an, qan ɣayda lburdat, ɣayda dduɛat. بالنسبة لي أنا، winna ittḥerramen lɣina, ur ɛtamden xef lḥujja d lburhan. ما حكم الشرع i lɣina? Meɛna mayd iya lḥukm-nnes i lislam? القضية الشعر، الشعراء، زعما واش حرام ولا حلال؟ بالنسبة للغناء، is iya ḥaram, meɣd iya mekruh? Llan medden isḥerrmen lmusiqa, is llan ca lḥujaj ɛeqliya, menṭiqiya, qawiya, mid ɣir تحريم من أجل التحريم? Tumma id lmusiqa kullu-tt ḥaram, mid deg-s ca lanwaɛ igan ḥaram? Idda-d deg yisqsiten n lmuwaṭinin yan ssual xef cciɛr is iḥrem i ddin n lislam, rubbama hatin nsiwel ɣif-s, nenna bi anna cciɛr neɣ d timedyazin neɣ d iwaliwen nna yella nneḍm, ur iḥrim walu xas mec deg-s yella wawal nna ur iẓil. Wid xef llayt nna yenna Ṛebbi subḥanahu wa taɛala: والشعراء يتبعهم الغاوون. Yiwi-t-id Ṛebbi ɛezza wa jalla i ssiyaq n winna ya ittemɛayaren gar-asen ar ttinin iwaliwen nna ur ẓillin. Ayad ur iḥli, laḥqac dig-s iwaliwen nna ur ẓillin. Amma cciɛr ad iddu s yal lfayt, am winna i d-tegga muna nsiwel ɣef Ḥessan bnu Tabit, nna igan ccaɛir n Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama, ur dis illi awd yal lbas. Idan cciɛr, xas mec dis illa wawal nna ur iẓil, ay da nttini bi annahu hatin ur iẓil. Id is illa wawal nna iẓil, ur dis illi awd yal lbas, in ca Allahu taɛala. Ad neddu ɣer iseqsiten nna d-iddan i cabakat ttawaṣul lijtimaɛi. Idda-d yan useqsi amezwaru, da-as ittini bab-ns: ما حكم غناء المرأة بين النساء؟ May da ittini Mulana subḥanahu wa taɛala, mayd inna ccreɛ n lislam i tmeṭṭut nna da itteqqisen izlan jaj n tutmin. Llant xas ingr-atent ca n lmunasaba, ca n lferḥ, ca n tmeɣra, tekker yat tmeṭṭut ar teqqis izlan jaj n tutmin tiyaḍ, is iḥella wenna tga mad ur iḥella. Ad as-iniɣ, ur illa awd yal lbas, in ca Allahu taɛala, ad tekker tmeṭṭut ad tini izlan jaj n tutmin tiyaḍ. Walakin labudda zi iwaliwen nna ad tini ad ur texdac lḥaya. Ad disen yili leḥya, ad ilin iwaliwen nna iẓillin. Ɛiwaḍ ma ɣa nini izlan s iwaliwen nna ur ẓillin, ad nini s iwaliwen nna ẓillin. Iwaliwen nna yella ddikr, ad tini tmeṭṭut izlan s iwaliwen nna yella ddikr. Ayad kull iḥella, walakin bicerṭ ad dis yili ladab. Ad dis yili ladab, ad ur ttilint yit iwaliwen nna ẓillin. Aseqsi wis sin, inna deg-s bab-ns: هل تجويد المرأة للقرآن يعتبر حراما؟ I tameṭṭut adday da teqra Lqur'an Lkarim, is iḥella wenna tga mad ur iḥella? Ṭabɛan, lmes'ala-yad tedda dig yal lmuckil iwqeɛ, wa huwa mes'alat ṣṣut n tmeṭṭut. Ṣṣut n tmeṭṭut is iga lɛewra mad ur tgi. Bimeɛna, id is as iḥella i tmeṭṭut ad tsiwel d ca n yuk ḍnin nna ur igin zzik-s, nna ur igin zi lmeḥrem-ns, is as iḥella ad temsawal-itt mad ur iḥella. Mec netbeɛ awal-a ha, ixeṣṣa tiwtmin kull a ɣif-sent neqqen tadderwin, ad ur tsawal tmeṭṭut i uryaz nihaiyan. La, tameṭṭut mec as isiwel uryaz ḍnin, walakin teḥtarem ladab n wawal, ad ur ttini s wawal n ca lḥact nna yella qellt leḥya, fahada jaiz. Tameṭṭut labedda ad teddu ɣer ssuq. Tameṭṭut labedda ad teffeɣ ad teqḍu lɣaraḍ-ns. Labedda ad teddu ad tseɣ ayenna as ixeṣṣan, ad temsawal d wa, d wa, d wa. Id da-asen nenna la, xeṣṣa teqqen d aqmu-nnem ad ur tsawald, ما يمكنش. صوت المرأة maci ɛewra ayd iya. Walakin illa dis yan ccerṭ, wa huwa ad teḥtarem ixef-ns adday da tsawal i yuk ḍnin. Ad teḥtarem ixef-ns adday da tsawal i yuk ḍnin. Da ax-ittini Ṛebbi subḥanahu wa taɛala i Lqur'an Lkarim, iwejjeh lxiṭab i tutmin. Da asen-ittini: فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. فلا تخضعن بالقول. Mayd iyan lxuḍuɛ bilqawl? Hiya adday da tṣaḍfeḍ tmeṭṭut awal da ttini yit iwaliwen nna s ṣṣut-ns, ar dis iḍmeɛ wenna da as-ittsellan. Wad ayd iyan lxuḍuɛ bilqawl. Bimeɛna anna tameṭṭut adday da tsawal i yuk ḍnin ajnabi, ixeṣṣa ad teḥtarem awal-ns. Ixeṣṣa ay awal nna ad iffeɣ n uqmu-ns ad yili muḥtaram. Ad ur d-tegga i iwaliwen daxel n lxuḍuɛ. Ay ad as-isell yuk ḍnin, da deg-s iṭṭmaɛ. Wenna yella lmaraḍ g ul, da deg-s iṭṭmaɛ, laḥqac tca-yas yit n lmu'accirat. Tca-yas yit n tbratin bi anna tameṭṭut-a ha illa ɣur-s ca. Wa ha ḥaram fi lislam. فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. Lɣina'u fi lislam, illa dis wenna iẓil, illa dis wenna ur iẓil. Mec dis illa wawal nna yatfuten, mec ur dis llin wawal nna da itexdac lḥaya, iwaliwen nna ur ẓillin, hatin iḥella ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala. Id is illa dis lixtilaṭ, illa deg-s iwaliwen nna ur ẓillin, illa deg-s rraqṣ, illa deg-s uyad kull nna rubbama ikcem deg-s leḥram. Fa hati lɣina-nna iḥrem ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala, laḥqac da axen-issawaḍ i yit lmeɛṣiyat. Ayad ayd iyan mefhum lɣina. Da ntmenna alli nsqerreb-awen cwiya lmes'ala-ad, lmes'ala n lɣina fi lislam, laḥqac iya usekkin ḥessas, labudda ad dis nsbayen mani ayenna iẓil dis, mani ayenna ur iẓil. Niweḍ ɣer acemmel n lḥelqa-ad-nneɣ, in ca Allahu taɛala. D nekni Remḍan, da ntetter i Mulana subḥanahu wa taɛala ad iqbel Remḍan-nneɣ, iqbel taẓallit-nneɣ, iqbel taẓumt-nneɣ, iqbel rrukuɛ-nneɣ, iqbel ssujud-nneɣ. Ar awen-ttiniɣ ay aytma d istma, lmuɛid-nneɣ, in ca Allahu taɛala, ar yal lḥelqa tayaḍ, ar dinna, uǧǧiɣ-awen lman d lehna. Ar awen-ttiniɣ: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.